La ati, kenle nzu yɛɛ bɛdabɛ Nzema amuala ne bɛbaha bɛ nwo bɛabɔ nu na bɛayɛ ko na Nzema anyia anyunluhɔlɛ? Kenle nzu? Nzema belemgbunli nee amanhene, bɛde Nzema azɛlɛ ne azo bɛmmɔ ɛbɛla biala. Bɛ deɛ ne a le kɛ azɛlɛ mɔɔ bɛtɔne na bɛali la, yemɔ a bɛdwenle nwo a. Ɛto ɛ nye ɛnea mgbavolɛ mɔɔ lua la a, ɔyɛ koonwu. Bɛde ɛkɛ, ɔnvale bɛ nwo. Ɔnam kɛ bɛnyia bie bɛdi la ati, bɛndwenle awie biala anwo. Ɛto ɛ nye ɛnea Awiane. Bɛse arane ɛrazi cold store wɔ ɛkɛ. Bɛanyɛ bɛanyɛ o, bɛgyakyi ɛkɛ bɔkɔɔ. Wɔ mekɛ mɔɔ bɛto bɛ arane la. Awiane mgbanyinli wɔ ɛkɛ ne, Awiane belemgbunli de ɛkɛ. Sua ne ɛyɛ kpɔkɛ, ɔde ɛkɛ. Yedɔne azɛlɛ mɔɔ wɔ Awiane la mɔ kɔsɔɔti yeli dedee. Ɔngola ɔnga kɛ maa menva ezukoa bɔbɔ menyɛ ɛdeɛ ne boɛ. Night Nzema. Good morning. Mebiza sonla ko biala mɔɔ ɛlɛnea me mekɛ ɛhye la ahye. Awulae mɔ, egya mɔ, ɔmɔ mɔ, mediema nee alɔvolɛ. Mebiza sonla ko biala ahye. Ɛnɛ nwonlomɔ sɛ membale nyɛma ne azo mɔɔ le Amanle Nzema nyɛma ne azo a, ɛnee ɔle adawu ekyi bie nee nzuzulɛ la ati a maa mewɔ ɛke a. Mesɛlɛ bɛ, ɛleka mɔɔ megyi la le Half Assini mɔɔ wɔ Western Region, Jomoro Municipal, yɛɛ megyi la. Na ɛba Half Assini market ne inside a, yɛlɛ ninyɛne nwiɔ wɔ inside mɔɔ arane yɛɛ ayɛle a. First, yɛlɛ cold store, yemɔ a wɔ zɛhae la. Na yemɔ ne, mebara nwolɛ nzinlii. Na ɔle debie yɛɛ melɛfa meahile a. Cold store ɛhye, bɛbukele ye wɔ 2016, sɛ mebɔ adalɛ a, ɛnee zɔhane time ne, mekakye kpalɛ, melɛkɔ meahɛlɛ WASSCE, ɔti mekakye. Yɛ former President John Mahama yɛɛ bukele yɛ cold store ɛhye ɛva maa yɛ a. Cold store ɛhye kɛkala bɛ close ye down. Ɔnyɛ gyima biala bieko. Na ɔyɛ alɔbɔlɛ dɔɔnwo kɛ, sɛ ezukoa a ka, bɛbava bɛayɛ debie na ezukoa ɛhye azɛkye, anaa kɛ yeagyinla ɛkɛ yeatete bɔkɔɔ a, ɛnee nvasoɛ bara zolɛ kɛ bɛbava bɛabɔ awie mɔ bosea bɛava bɛayɛ gyima bɛ sa ahɔ bɛ nloa. Ɛsiane kɛ cold store ɛhye mɔɔ gyi ɛkɛ la, ɛleka, sɛ ɛfa menli 10 anaa 5 wɔ gyima ɛkɛ anu a, indirect na ɛlɛnea menli kɛ 30 anaa 50. Sɛ ɛnee mebayɛ adwenle a, calculation ne a la nu a boni. Sɛ ɛfa Akuba wɔ gyima ɛhye anu a, Akuba lɛ ye papa, Akuba lɛ ye maame, Akuba lɛ ɔ mediema, Akuba lɛ ɔ gɔnwo mɔ. Yemɔti, ezukoa ne, ye maame banyia bie, ye papa bali bie, ɔ mediema bali bie. Sɛ bɔbɔ awie anwo ɛhyele ye bɔbɔ a, ɔkola ɔyɛ ye moalɛ. Indirect na ɛfa sonla ko a, menli nyɛ a ɛlɛnea bɛ a? Okay. Akee bɛmaa yɛrɛla yɛ computer lab ne. Ɛnea, nea ɛke zɛhae ne dedee mɔɔ kɔ la, ɔyɛ alɔbɔlɛ dɔɔnwo ne ala. Nea ɛka, sɛ kɛkala awie ɛralie ye bɔbɔ kɛ ɔfa yeayɛ company bie, anaa ɔfa yeayɛ office bie a, na anrɛɛ ɛbanwu papers nee nrɛlɛ zɛngbɛli mɔɔ bɛbaye bɛagua ye ɛkɛ. Okay, nea ɛke zɛhae ne dedee mɔɔ kɔ ɛkɛ, me nwolɛ wodwu, bie ɛke nea wɔlɛbaha me. Timber bɔbɔ ɛpɛ wɔ nu a, sɛbi, sɛbi, ɔbayɛ boɛ. Nea ɛke. Nea. Government property. Government property. Ɛka, kanzɛ bɛyɛ la, nwolɛ dɔkɔ estimate mgbɛngbɛli kpalɛ. Ɔyɛ alɔbɔlɛ. Nea. Nea. Nea gate. Na arane debie deɛ, ɔnzɛ kɛ ɔba ye zɛ bɔbɔ. Sɛ ɔkɔyɛ dɛ ye ankoa na maa yemɔ expect bɛde ɛkɛ ne, ɛde awie a belemgbunli, ɛse yɛ tumivolɛ ne ɛnrɛra ɛnɛ, ɔnrɛra ɛhyema. Ɔkile kɛ bɛabolo duma nu ati bɛngulo kɛ Nzema ne nyia anyunluhɔlɛ. Na azɛlɛ amuala ne mɔɔ ɛde zolɛ la, ɛse ɔnrɛra, ɛdawɔ, ɛkɛ mɔɔ ɛde la, ebia mɔɔ ɛde zolɛ wɔ ebia ɔ? Ebia ne mɔɔ ɛde zolɛ la wɔ ebia ɔ? Bɛdabɛ bɛde adalɛ ebia ne azo la, bɛmɔ yɛɛ bɛlɛko bɛatia Tumivolɛ Kaku Aka. Na yɛka yɛahile bɛ amaa bɛade kɛ Nzema ne, ɔ menle ne, yemɔ a le Tumivolɛ Kaku Aka. Bɛmɔ ɛkɛ mɔɔ bɛde la, bɛmmaka kɛ bɛle amanhene, yɛɛ bɛle belemgbunli, yɛɛ bɛle zɛ, bɛnle hwee o. Bɛnle hwee, yɛka yɛahile bɛ ye amaa bɛade. Cold store mɔɔ bɛzi mɔɔ wɔ ɛkɛ ne la, anrɛɛ wɔkpɔ wɔgua, wɔdɔne azɛlɛ mɔɔ ɛlɛtɔne wɔali la, wɔva ezukoa bie wɔva wɔyɛ boɛ wɔmaa mgbavolɛ nee mbɛlɛra ɛnyia gyima nu ɛyɛ. No, ɛnrɛyɛ. Abolɛ ɛhakyi, bɛnwu kɛ mgbavolɛ nee mbɛlɛra mɔ, bɛle bɛ kenle bie. Mɔti bɛbɔ ɛbɛla kpalɛ, bɛgyakyi bɛ duma kpalɛ wɔ ɛkɛ, na mgbavolɛ mɔ noko ava zo. Na bɛgyakyi abolɛ nee amile nee akunlubile ninyɛne mɔɔ bɛlɛyɛ la. Nzema mgbanyima, anrɛɛ bɛdwenle o, anrɛɛ bɛdwenle anyunluhɔlɛ nwo. Bɛdwenle sua boɛ ɛyɛlɛ nwo. Na bɛgyakyi abolɛ nee akunlubile ninyɛne mɔɔ bɛlɛyɛ la. Yɛka a bɛse bɛbahu wɔ, ɛka a bɛse bɛbayɛ wɔ ɛzɛ, bɛva sulosulo bɛdo mgbavolɛ nee mbɛlɛra anwo zo, bɛngola tendɛ. Na yɛka yɛhile bɛ kɛ ɛvolɛ ɛka mɔɔ yɛwɔ nu a, fanwodi ɛvolɛ yɛwɔ nu, yɛdayɛ mgbavolɛ nee mbɛlɛra. Yɛka yɛhile bɛ amaa bɛade kɛ bɛhakyi bɛ subane, bɛdwenle sonla nwo, bɛmmadwenle bɛ ngomekye bɛ nwo, bɛnyia bie bɛdi, anrɛɛ bɛdwenle awie noko anwo o, koonwu. Ɛbɔ ɔ bo wɔ Bolɔfo dedee mɔɔ bɔse ɔkɔ Ɛvaloɛ nu, mɔɔ pɛ nu a dolo kɔfi Ndɛbasam la. Sua ko biala azo, belemgbunli mɔɔ wɔ zo la, saa yeandua gyakɛ kpalɛ yeamaa Nzema mgbavolɛ a, saa ɔbɔ nolo a, Nzema mgbavolɛ, awie biala mmakɔ, awie biala ɛngola ɛnsisi awie o, awie biala ɛngola ɛnva ye tumi mɔɔ ɔlɛ la ɛnva ɛnsisi awie. Arane biala ne mɔɔ bɛde zo la ati, ɛhye ati yɛɛ bɛkpɔ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Yɛmaa bɛnwu ye kɛ, awie biala a, ɔdaye ɔle Nzema belemgbunli a, ɔdaye ɔle Nzema ne ati a, yɛka yɛahile amaa bɛade. Na bɛgyakyi akunbile mɔɔ bɛndwenle sonla nwo la. Ɛnea Nzema sua ne a, sua bie ɔka ne a, zolɛ evu dedede yɛ ndokuɛ. Ɔnam abolɛ duma nu ati, bɛngola bɛnlie ezukoa bɛmmaa mgbavolɛ ɛnlɔ zo. Ɛnea kale adenle mɔ azo, ewula ne ɔbea ɛheda kale adenle ne azo, bɛwɔ ɛkɛ. Sua ko biala belemgbunli wɔ ɛkɛ ne. Ɔkɛ bɛ deɛ ne ala azɛlɛ mɔɔ bɛtɔndɔne na bɛali la, yemɔ ala bɛdwenle nwo, bɛndwenle azuavolɛ ne anwo. Bɛndwenle youth ne anwo, bɛhakye bɛnwu kɛ youth ne yɛɛ le bɛ kenle bie a. La ati saa bɛgyakyi debie kpalɛ ɛkɛ ne a, kenle bie dolo ɔbayɛ duma yeamaa bɛ. Bɛdwenle, ɛdawɔ awie ne belemgbunli, nea bɛse bɛbado ɛra ne la. Coaster mɔɔ bɛzi mɔɔ gyi ɛkɛ ne la, yɛkpɔ ɛkɛ dedee ɔlɛbu yɛagua, ɛde ɛkɛ ne. Ezukoa mɔɔ ɛlɛdielie wɔ station ɛkɛ ne, ezukoa mɔɔ ɛlɛdielie, ɛlie wɔ gua ne anu la. Mɔti ɛngɔ ɛnva zɔhane ezukoa ne, ɛmmaa bɛnyɛ zɔhane sua mɔɔ gyi ɛkɛ la boɛ. Na ɔnyɛ duma ɔmmaa wɔ kenle bie. Ndwo ne ati a bɛle abolɛ zɔhane a? Ɔkɛ debie bie bɛse arane, bɛse arane, bɛse arane. Arane mɔ yɛdayɛ Nzema mɔ a kɛ bɛyɛ yɛ? Arane ne mɔɔ bɛfa bɛ adwenle bɛ zo, yɛdayɛ Nzema kɛ bɛyɛ yɛ? Arane ne kpanyinli boni yɛɛ wɔ ɛkɛ mɔɔ ɔtenda a arane ne tie a? Ti saa Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, yɛɛ bɛadendɛ na arane ne ade a. Na yemɔ noko yɛɛ bɛdabɛ Nzema arelemgbunli mɔ bie bɛse bɛnlie bɛndo nu a, abolɛ duma nu ati. Abolɛ duma nu ati, kɛkɛ saa ɔbadi bɛ ti a, bɛbaha kɛ ɔle kpanyinli ɔtɛla bɛ la ati, ye ɛkɛ ati bɛnlie bɛndo nu, na bɛyɛ biala a, Nzema azɛlɛ ne ɔle yɛ azɛlɛ. Mɔti saa bɛdie bɛto nu a, bɛnlie bɛndo nu a, Nzema azɛlɛ le yɛ azɛlɛ. Na ɔdawɔ noko mɔɔ se ɛnrɛlie Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, ɛnrɛdo nuhua la, ɛlɛne ne ɔlɛyi. Na ɔka mekɛ ekyi bie, bɛ nyezo bade bɛ gyɛ, yɛɛ yɛka yɛhile bɛ a. Saa bɛandua zo bɛanga bɛ nwo bɛammɔ nu a, bɛanyɛ ko. Na saa bɛtɛnla ɛkɛ ne bɛayɛ angomedi ayɛne, adwenle evinli ayɛ dane ne a, yɛdayɛ youth ne, yɛdayɛ youth ne, yɛbamaa bɛanwu ye kɛ mekɛ bie mɔɔ ɛze ɛhɔ la, yɛɛ ɛnee yɛnlɛ nloanlɛ o, na ɛnɛ mekɛ ɛka mɔɔ yɛwɔ nu a, yɛwɔ fanwodi mekɛ. Awie biala ɛlie ɔ nwo o, yɛnzulo ayile, yɛnzulo etu, yɛnzulo debie biala mɔɔ ɔbahyehyɛ aledwolɛ ne alehyenlɛ, yɛnzulo. Osiande a kɛ yɛlɛ Nyamenle. Yɛɛ Nyamenle ɛmaa yɛ anwosesebɛ kɛ yɛhola yɛdenda. Nyamenle yeva tumi bie yeva yemaa kɛ yɛhola yɛdenda. Osiande a kɛ yɛ mgbanyinli mɔ, bɛlɛbɔ yɛ abolɛ. Yɛɛ media noko mɔɔ ɛra la, ɔnam Bɔfolɛ ze kɛ kenle bie badwu. Nzema mgbanyinli mɔ, bie mɔ, bie mɔ o, bɛbadɔne bɛ adwenle ne, bɛali. Na bɛaha kɛ bɛbɔ Nzema azuavolɛ ne abolɛ. Bɛaha kɛ bɛbɔ mgbavolɛ nee mbɛlɛra abolɛ la ati, yɛɛ Bɔfolɛ ɛdɛnla ɛdwenle dedee ɛnwu ye kɛ medame Bɔfolɛ, saa meambuke adenle ɛka meammaa Nzema youth ne a, saa meambuke adenle ɛka meammaa Ghana anzɛɛ Africa youth ne a, mgbanyinli mɔ, bɛbamaa bɛava bɛ sa bɛagua bɛ ti zo bɛazu a, ɛhye ati a Bɔfolɛ ɛdɛnla aze yedwenle yenwu ye mɔɔ ɛbuke media ɛka ɛva ɛmaa yɛ kɛ yɛha mɔɔ ɛlɛgyegye yɛ yɛhile yɛ mgbanyinli mɔ. Yɛha o mɔɔ ɛlɛgyegye yɛ la yɛhile yɛ mgbanyinli mɔ. Bɛhakyi. Na bɛlɛte sonla bolɛ. Bɛhakyi. Na bɛgyakyi kɛ bɛtɔne azɛlɛ ne a, bɛfa bɛayeyeye ngakula ngakula atɔlese. Bɛva bɛatɔtɔ cars bɛamaa ngakula la nu a. Awie mɔ aye mɔ mɔɔ bɛlɛdie bɛ la. Nvasoɛ biala ɛnle zolɛ o, yɛka yɛhile bɛ. Nzema mgbanyima. Nzema mgbanyima, bɛhakyi o, bɛhakyi. Bɛhakyi na mekɛ ne ɛdwu la. Yɛbahyu bɛ nyunlu dedede kɛpeta mɔɔ bɛbahakyi la. Bɛdima Queen Elizabeth yɛɛ bɛde ɔ ne la. Kenle fofolɛ yɛbadoa zo. Meda me alɔvolɛ amuala ase. Menli mɔɔ follow me wɔ Instagram, YouTube, Facebook, Nyamenle yila bɛ, ɔdo bɛ ngoane nu. Na bɛboa me, na konle ɛka yɛhola yɛ muala kɔsɔɔti yɛho, yɛmaa Nzema ɛva ɛdanlɛ kpalɛ ɛheda. Nrɛlɛbɛ yɛlɛtendɛ la. Nzema koyɛlɛ eku. Mebiza sonla ko biala, meda sonla ko biala ase. Tumivolɛ Kaku Aka, yɛbɔ ɔ duma a, yɛ nwo muala yɛ yɛ fɔɔnn. Yɛbɔ ɔ duma a, yɛda a, yɛda. Yɛbɔ ɔ duma a, yɛ nwo muala sɛpɛ yɛ. Osiande a le kɛ ɛle ra ɛdanlɛ kpalɛ mɔɔ dwenle mmaa anwo a. Nyamenle yila wɔ, Nyamenle yila wɔ, Nyamenle yila wɔ, Tumivolɛ Kaku Aka. Na ɔmaa ɛnyi ɛhyɛ. Ɔmaa wɔ nrɛlɛbɛ mɔɔ ɔva ɔmaa Solomon la. Nyamenle yila wɔ.